Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas Kamis si badia enda, tanggal 2 April 2026. E maka, ope denga siorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kentisik nari iorati kami me KataNdu. Tuhanlah si masu-masu kami kerina, gelah kerna KataNdu siorati kami, ngasup kami ngangkaisa dingen makekenca bas geluh kami. Bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi invokasio, e me Markus 9 ayat 33b. Nina Kata Dibata, kenca seh i rumah, isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Kai si ipersoalkenndu i tengah dalan ndai?" Jenari ogenta Masmur 116 ayat 12 seh 14, enda lanai iogeken kami, kita kari ngogesa, janah bahan khotbahta Injil Matius 26 ayat 36 seh 46, bagenda nina Kata Dibata. Jesus ertoto i peken Getsemane. Jenari seh Jesus ras ajar-ajarNa ku sada ingan si gelari Getsemane. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Kundul kam i jenda, Aku ertoto lebe ku ja." Petrus ras duana anak Sebedeus ibabana, paksa e ceda ate Jesus dingen getem kal pusuhna. E maka nina man ajar-ajarNa si telu kalak e, "Ceda kal ateku perban kugejap maka aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras aku." Lawes Jesus terdauh sitik nari, i je erjimpuh Ia, jenari ertoto man Dibata nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdu lah jadi." Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak ndai, idapetina ajar-ajar e tunduh. E maka nina Jesus man Petrus, "Sada jam pe la kam ngasup erjaga ras Aku? Erjaga dingen ertotolah, gelah ola kam ndabuh ku bas percuban, ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Jenari lawes Jesus pedua kaliken ertoto nina, "O Bapa, adi la kin banci, la kuinem calung e, peratenNdulah jadi." Mulihken ka Jesus ndahi ajar-ajarNa si telu kalak, idapetina ajar-ajar e tunduh perbahan madat kal matana. Ipelepas Jesus ajar-ajar e tunduh, lawes Ia petelu kaliken ertoto, pertotonna bali ras si ndai, kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak e nina, "Tunduh dingen pekesahken denga kam, nehenlah, enggo seh paksana Anak Manusia iendesken man kalak perdosa. Kekekenlah, ota lawes kita, enggo reh si ndudurken Aku." Sehna i jenda. Kekelengen Tuhan, i bas Kamis si badia enda, kita ipersingeti bahwa Kamis si badia e, e me rangkaian Paskah, ras e peristiwa si seh kel pentingna ope denga Jesus isalibken. Kamis si badia enda imaknai bahwa Jesus e tuhu-tuhu patuh man Dibata, janah Kamis si badia e pe sekaligus gelah kita erlajar kerna kinipatuhen Jesus man Dibata i bas ngalaken kiniseran, bage pe ngalaken kebiaren. Maka kekelengen Tuhan, adina sinen i bas Injil Matius 26 ayat 36 seh 46, maka siidah jenda, Jesus lit telu kali ertoto i Taman Getsemani. Pertoton Jesus i bas Taman Getsemani enda erkite-kiteken ceda kal ate Jesus. Sebabna lanai ndekah ieteh Jesus ia ngalaken kematen. E maka, guna mengatasi kecedan ate Jesus enda, maka ertoto ia i Taman Getsemani. E makana kita pe ipersingeti kune kebiaren lit i bas geluhta, kecedan ate lit i bas geluhta, maka cara mengatasi kebiaren ras kearun ate e alu ertoto. Kekelengen Tuhan, waktu Yesus ku Taman Getsemane, ia me raduken ajar-ajarNa telu kalak, e me Petrus, Yakobus, ras Yohanes. Waktu Yesus ersura-sura ertoto, maka reh nina Yesus man ajar-ajarNa, turikenna isi pusuhna, "Maka ceda dingen getem kal pusuhKu, sebab enggo Kugejap maka lanai bo Aku ndekah ngalaken kematen," nina Jesus man ajar-ajarNa. Dungna ikataken Yesus me man ajar-ajar e, "Timai Aku i jenda, erjaga-jagalah ras Aku," nina man ajar-ajar. Tentuna, ajar-ajar enda waktu ngikutken Yesus, ia enggom berkomitmen guna mengikut Yesus. Kiniteken ajar-ajar pe paksa si e enggom megegeh. E maka reh nina Yesus, "Erjaga-jagalah ras Aku, timaindu i jenda," nina man ajar-ajar. Waktu erjimpuh dingen ertoto Jesus man Dibata, deh kam ituriken Jesus pergumulenna, nina man Tuhan, "O Bapa, adi banci, buat min calung kiniseran enda i bas Aku nari. Janah labo peratenKu si jadi, tapi peratenNdu lah jadi." Maka dari segi sisi kemanusiaan, Yesus pe mengalami kearun ate dingen kecedan ate. Janah kearun ras kecedan ate enda ituriken Jesus man Dibata. Janah si penting si garis bawahi, labo peratenKu, peratenNdu lah jadi. Maka lit i je pengendesen. Maka pengendesen man Dibata e menentuken kengasupenta guna mengatasi kearun ate ras kebiarenta. Kenca dung ertoto Jesus, memulihken ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak ndai. Tapi kai kap ndu si dapeti Jesus kepeken ajar-ajar e tertunduh? Maka ipersingeti Jesus me Petrus, "Sada jam pe la kam ngasup erjaga-jaga ras Aku. E maka erjaga-jagalah dingen ertoto, ula kam ndabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Jadi, da kam, kedagingen e sangat mempengaruhi dirinta, aminta pe ukurta enggo mehuli, tapi kedagingen banci e naluken kiniulin ukur. Maka si masuken Jesus i jenda arah ertoto kita njagai dirita gelah ola sempat kita ndabuh ku bas dosa. Maka sekali nari ipersingeti Jesus, "Ertotolah, gelah ola kam ndabuh ku bas percuban." E makana kita pe kekelengen Tuhan, ajar-ajar Yesus, ia enggom erkomitmen ngikutken Yesus. Enggo me ajar-ajar enda tek man Yesus. Tapi adina la kita erjaga-jaga, kedagingenta, sura-sura kemanusiaenta, banci e naluken kinitekenta, maka seh kita ndabuh ku bas dosa. Kenca bage, maka lawes ka Jesus si pedua kaliken ertoto. Reh ka nina Jesus, "O Bapa, adi la kin banci la Kuinem calung e, peratenNdu lah jadi." Calung enda menunjukkan tentang kiniseran si nialami Yesus. Maka pergumulenna kembali ka iatasina alu ertoto mulihken. Makana ertoto enda labo hanya sekali-sekali. Ertoto enda adalah rutinitas, sebab tanpa ertoto gegehta enda kurang kal kerinana. Ape ka kita i bas ngalaken erbage-bage perbeben ras ngelawan sura-sura kedagingen atau pe dosa bas geluhta. E maka kekelengen Tuhan, waktu ertoto Jesus pedua kaliken, mulihken ka Jesus, janah idapetina denga ka ajar-ajar e tunduh, perbahan madat kal matana. E maka adi kunen bas teks enda, untuk mengikut Yesus e bukan hal yang mudah. Sebabna lit rusur godaan e man banta, gelah ula kita ngikutken Yesus. Janah bage me siidah nandangi ajar-ajar enda pe, enggo pe dipersingeti Yesus, tapi da kemulihken denga ka nge ia tunduh. E maka sekali nari reh nina Jesus, pelepasna me ajar-ajar e tunduh. Jadi lawes ka Jesus petelu kaliken ertoto, pertotonna tetap bali ras si ndai. Maka adina banci pedauh calung kiniseran e arah Aku, tapi labo peratenKu, peratenNdu jadilah. Memulihken Yesus ka ajar-ajarNa. I bas si peteluken ka kenca Jesus ertoto, reh nina Jesus, "Tunduh denga ka nge kam? Enggo seh me paksana Anak Manusia iendesken man kalak perdosa. Kekekenlah, ota lawes kita, enggo reh si ndudurken Aku." E maka arah enda pe kita ipersingeti, lalah kita pe megati kai si ikataken Jesus e la nggeluh bas kegeluhenta. Kata Dibata e la bertumbuh i bas kita. Sebabna ajar-ajar e ula tunduh nina Jesus, si mekatakenna, "Erjaga-jagalah kam, ertoto kam." Enggo pe ipersingeti, tapi tetap kang bage ajar-ajar. E maka bas Kamis si Badia enda, kita ipersingeti, kita ngenen Yesus, bahwa kiniseran si ialami Yesus labo erkiteken salah dosana, tapi erkiteken dosa manusia. E maka ope denga ia itangkap, ia ertoto. Janah kita pe bage, kira-kira i bas mengatasi perbeben persoalan bas tengah-tengah geluhta, setiakah kita man Tuhan? Adi sinen Yesus, Ia tetap setia. Kiniseran si bakal ialamiNa la e erbahanca Ia nadingken Dibata. Kita pe bage, uga kira-kira kita banci ngidah bahwa Tuhan e pasti tetap mereken penampat man banta. Tanpa Tuhan mereken penampat man banta, kita tidak akan sanggup ngalahken perbeben persoalan si lit bas geluhta. E maka kekelengen ni Tuhan, arah teks bahan khotbahta enda, maka ngasup min kita erpengendes man Dibata, aminna pe megati la bagi si nisuraken kita reh, tapi ngasup kita ngatakenca, "O Tuhan, peratenNdulah jadi bas geluhku." Sebabna peraten Tuhan si jadi bas geluhta, em si terbaik bas dirinta ntah pe bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Sebabna kai siakap mehuli, langa tentu mehuli iakap Dibata. Tapi adina enggo mehuli iakap Dibata iberekenNa man banta ntah kai pe e, maka e pasti mereken kiniulin man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, labo banci lang lit kebiarenta. Janah adina sinen pe waktu Yesus i Taman Getsemane enda, makana ia sangat bergumul Yesus. Tapi pergumulan itu bisa diatasi. E makana kita pe banci min si isehken bahwa peraten Tuhan nge jadi bas geluhku, asal bage kita mampu menikmati hidup ini penuh dengan kebahagiaan. Janah adina sinen i bas invokasiota, me Markus 9 ayat 33b, respon ajar-ajar kenca ituriken Jesus kerna kematen ras kekekenNa, justru ajar-ajar la ngantusisa kai si isehken Yesus, tapi bahwa iangkai Jesus nge ajar-ajar e, labo iangkai kel seh ku bas pusuhna, saja ipersingeti Yesus ajar-ajar makana iangkai Dibata manusia seh ku pusuhna, nina. Jadi maksud Yesus, ieteh Yesus nge kai isi pusuh ajar-ajar enda. Saja ula kita, tina maksudku, tah kai gia isi pusuhta, idah Dibata nge, bage enda refleksina man banta. E maka ula kita mbiar-mbiar nuntungken kerina isi pusuhta man Tuhan arah pertotonta. Jenari adina sinen ka pe bas ogen, me adina sinen, bage kap nina pemasmur, "O tendingku, tenanglah, sebab Tuhan tetap erbahan si mehuli man bandu. Tuhan enggo mulahi aku bas kepaten nari. IsapuiNa iluhku, janah ikawaliNa perdalan gelah ula guling." E makana kita pe bagi bas Kamis si Badia enda, gelahna min sigejapken bahwa Tuhan e erkeleng ate kal man kalak si tek man baNa, erkeleng ate man kalak si erpengendes man baNa. Maka kune paksa enda, ntah kurang pertenengna pertendinta, ntah lit iluhta mambur erkiteken kecedan ate, ntah lit sura-sura si lenga erkesehen, si ingetlah, peraten Tuhan e peraten si mehuli tetap bas geluhta. E makana tetaplah endesken kegeluhenta man Dibata, sebabna Tuhan e adina si idah, dem kal alu keleng ate. Yesus itangkap, ibunuh, jenari mate i kayu persilang, labo erkiteken kesalahen ras dosana, tapi erkiteken kesalahen ras dosanta manusia. E maka labo perban ulita makana Dibata nggit berkorban guna kita. Tapi keleng ate Dibata e belinen asa kerinana nandangi kita kerina manusia. Ingetlah, erpengendeslah man Dibata. Jenari, pang kita nurikenca erkiteken kinitekenta, peraten Tuhanlah jadi bas geluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Kataken kami bujur, Tuhan, nggo ialoken kami kataNdu, nggo persingetiNdu kami, maka peraten Tuhan bas geluh kami tetap nge si mehulina man kami. E maka bahanlah, Tuhan, gelah kami pe ngasup erpengendes man baNdu i bas erbage-bage kebiaren, persoalen si i bas tengah-tengah geluh kami, ngasup kami ertoto erpengendes mindo penampat man baNdu. O Tuhan, enda me dage pertoton kami, gelah kami ertoto ku Kam arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.